Јакшылар, је кӧрӧр. Бу дезе панорама берейин. Бу Мёдлинг деп город. Пригород Вены, меге эҥ ле тыҥ јарап туран. Је бу орустап айтса, неге тӱҥей не. Барвиха тӱҥей не. Эҥ байлар, эҥ интеллигенция, художниктер, артисттер. Вот ондый сливки общества деп не орустап айтса, ондый столицанаҥ јаан ыраак эмес не, австрийский столицанаҥ, Венанаҥ не. Ол ок ӧйдӧ, ну, буквально 10-15 километр не. Барвиха — Москва. Оноҥ не солун билереер бе, кӧрӧр, мен слерге мында видео кӧргӱзейин. Бу мындый кызыл ӧҥдӱ дорожкалар, кӧрӧр, бу мында. Великтӱ кижи маҥтадып отуры. Бу дезе велосипедти маҥтадатан јер болор. Вот бу мында мындый стрелкалар ары-бери деп јурап койгон не. Оноҥ бу мында дезе велосипед јурап койгон не. Кӧрӱп тураар ба, ол великтӱ уулдар учкылап јӱрӱ. Вот. Бу дезе специально онойдо туткан, јолдыҥ кырында велосипедный дорожкалар не. Оноҥ кӧп улус дезе коркушту јакшы онойдо јоруктап турар не, ары-бери не. Мен онойдо ок база бойым карбоновый эмди велик садып аларга сананып турум. Ол карбоновый велосипедтиҥ баазы где-то 6,5 муҥ евро болор. Коркушту баалу, је ончо ло киреде ол дезе не, јеҥил не бескезине. Кӧрӧр, бу кандый келин јаш маҥтадып отуры. Кӧрӱп тураар ба? Сумкалу, рюкзакту, оноҥ кийнинде ещё багажникте камык неме грузтап алган. Вот. Јай једип келди. 29 июнь. Изӱлер башталды. 36-40 градуска чыгып туран. Вот. Мен бу солундардаҥ кӧрӱп турзам, Туулу Алтайымда мениҥ база изӱлер келген. Вот. Кӧп саба, кӧрӧр, бу машиналардыҥ, иштердиҥ. Всё мындый јараш, уже культурный эткен центр, је бу не, Bahnhofplatz. Бу јердиҥ ады, автобустар токтоп туран јер болор, не, улустар ары-бери јоруктап келип турза не. Ӱзе чечектеп јат. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабарларды мынайда ӧрӧ эдигер.